Ɛ malä, malä mi di̱i̱t in diɛŋ kä diaal, ci lar ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱dun kɛl kɛ nɛy, kɛn ɣöö lɛy nɛ liŋ kɛn ɛ ni ciaŋ kɛ ɣöö bia lɛr ti kɔn kä mi nɛy kɛ yɛ bia kä bi liŋ. Nɛmɛ ni ɛ channel Go Explore 251, ɛm kɛn mi kɛ rɔ mathin ɣän go̱o̱r yɛn ɣöö di rɔ mathin kɛ ɣöö di lɛr diaal ŋuɔ̱n kɛ kɛ kui̱ South Sudan. Tin diaal tuɔɔk ɛ ciaŋ kɛ ciaŋ ni ciaŋ, kɛn ɛ tin ji̱ di̱n te wä kä ben, go̱o̱r di yɛn ka liŋ. Ɛ mi ci channel ni mi ci ɛ guɔ̱ɔ̱r, kɛ guur du kɛ jɛ, dar ji̱ yak ɣöö bi lɛr ti kɔn ŋun ɛ kɛ, bi ji̱n a ram nhiam mi dee kɛ mal ɛ jek, gua̱a̱th ɛn dɔ̱ŋ ci nɛ duɔl la rɛc kɛ bi message ki notification ba cu bä kɛ jek kɛ pɛt. Kɛ la du kɛ nhɔŋ ɣöö di channel mɔ di jɛ subscribe kä di notification bell na luth ɛn dan. Na di jɛ twany, di jɛ moc kɛ mi ci vibration na gek kɛ dee kɛ ɛn a gua̱a̱th ci nɛ lɛr ŋun kɛ jɛ mɔ. Dee ji̱n ram nhiam kɛ ɣöö di lɛr mɔ di jɛ jek ki. Ɛn gua̱a̱th lo̱ŋ ɣöö di channel mɔ di jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛmɛ dɔ̱diɛn bä, kui̱ kä ta̱a̱n dɔ̱ŋ di yɛn channel ɛmɛ di yɛn support kɛ yɛ, thilɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱r nɛ kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ŋun nɛ kɛ bikɛ nyuak ɛmɛ ni kä tin kɛn kɛ jɛ kiɛ kui̱ channel ɛmɛ kɛ ɣöö dee kɛn channel ɛmɛ dee kɛn go̱o̱r. Ɛ nyɔk bi nɛ moc kɛ sam kɛ bi channel ɛmɛ bi jɛ lak kɛ yɛ dun ɛnɛ. Bɛ kulɛ nyuɔth ɛn ɣöö ji̱n mɛn tin kɔn kam nɛ kɛ yɛ, nɔk yɛn kɛ. Kiɛ nɔk yɛn ɣöö dee nɛy wä nhiam kä latdan lɛ nɛy ɛ. Nɛmɛ lɛ nɛy kɛ kui̱ kä bi awareness kiɛ bi cop luaac kɛn nɛy kɔn diaal in te wänä te nanan bɛ te thi̱n kä bi kɛn te diaal la ro̱diɛn bi kɛn kɛ jek kɛ kui̱ wec ɛn, wecdan in South Sudan. Nɛmɛ dee nɛy lat yɛ kä dee nɛy jakä ɣöö dee yɛn channel mi dee yɛn go̱o̱r kä bia lɛr diaal kɔn ŋun nɛy kɛ kɛ kui̱ kɛ tin tuɔɔk rɛy wec bia kɛ jek kɛ gua̱a̱thdiɛn. Ɛ ci nɛ bi gör ɛn ɣöö bi nɛ nɔŋ lia̱a̱ te la ka̱cni. Bi nɛ lo̱ŋ yɛ lia̱a̱ te gɔw ti dee yɛ lo̱k kä ɣöö nhiam. Ɛ ruac ɛ go̱o̱r nɛ bi nɛ lar yɛn tɛmɛ ɛ jɛn mɛ ca lat ɛ gua̱a̱th mɛn ɣöö dee ni Uganda tin te kä South Sudan. Kiɛ lua̱k kɛ dee ni South Sudan kä ko̱r kiɛ kɛ naŋ nuäärä. Ca yɛ lat ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ cäŋ ni ciaŋ la ran ɛmɔ kɛ yio̱w ti 100 dollar. Ŋäc yɛn 100 dollar tɛn ta̱a̱ cɛ wä thi̱n kä ci Jubɛ. Ɛ ran mi di cam kɛ cäŋ kɛl kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca yio̱w Jubɛ ca kɛ ya̱r kɛ jɛ ki yio̱w South Sudan. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee in ti kɔn te kä South Sudan ɛ ta̱mɛ moc kɛ ram ɛ rial mi 100 kɛ cäŋ. La tran kɛ yio̱w ti 3000 a lɔr kɛ cäŋ kä kɛ kɛn dee in diaal ni ca nɔŋ kä Uganda tin kul te kä South Sudan. Ca ruac ɛmɔ lat kɛ ɛ jɛn gua̱a̱dä ram mi ci lat ɛ dämandan Dei Weang. Ɛ jɛn wut ɛ pay resign gua̱a̱ kuärädɛ kɛ lo̱kdɛ kɛ ɣöö nath ɛ nuäärä kɛn ɣöö ca thuɔ̱k ca yɛn ɛ lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci la ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ bia mɛn ca lat bä min ca gɔ̱r kɛ kui̱dɛ kɛ thok kɛ wɛni. Bä ben kɔr ɛn täämɛ duŋni ɣöö go̱o̱r nɛ ɣöö dee nɛ lat yɛ kɛn nhiam ɛn ɣöö min thuɔ̱k ɛn ɛmɛn ɛn ɛ kɛ ɣöö dee yɛn kunɛ te ŋäc mi gɔaa kɛ kui̱dɛ. Cɛ gɔ̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bia ti̱ŋ lat rɔ̱diɛn bia kɛ kui̱c gɔ̱r ɣöö bia kɛ ŋa̱c. Guäth lat nɛ lat kɛ anɔ̱ŋ thi̱n kɛ käm nɛ yɛn lar rɛ. Dɔ̱ŋ ci raan dee mal jɛ kɛ yɛ. Duŋ mi nɔŋ nɛ kɛ yɛ go̱rɔ di yɛn lar di yɛn kɛ nyuak kɛ mɛn kun kɛl. Cɛ dee gɔaan dee kɛ pɛk kɛ yɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci la tɛth guɔrɛ canɛ kɛ mɛ bia tɛm manɛ. Welcome to Go Explore 251 South Sudan forward slash forward slash Juba. Leaked updates. Members of the Uganda People's Defense Forces, UPDF, deployed in South Sudan since February 2025, are reportedly receiving $100 per day, totaling $3,000 per month per soldier, while South Sudan's civil servants and organized forces have gone unpaid for over a year, according to allegations by a former member of parliament. Mr. Dei Tut Weang Khor, who previously represented Nasir County in South Sudan's Transitional National Legislative Assembly, TNLA, and served as a member of the Pan-African Parliament, made these claims following his resignation from both roles last week. In an interview with Radio Tamazuj, Tut suggested that the funds for the Ugandan soldiers' payments are sourced from private individuals rather than official government coffers. Each Ugandan soldier is paid 100 US dollars a day, and I think the money to pay them comes from individuals because our money is in the hands of individuals, Tut stated. The lawmaker further highlighted the dire financial situation in South Sudan, noting that government employees, including civil servants and members of the organized forces, have been grappling with salary arrears spanning 14 months. Everyone in South Sudan knows that the public funds are controlled by two people whose names I will not mention, he added, pointing to alleged mismanagement of state resources. The Parliament of Uganda approved the deployment of UPDF soldiers to Juba in March 2025 following a motion presented by Minister of Defense and Veteran Affairs, Jacob Oboth, that President Salva Kiir requested his counterpart, Yoweri Museveni, to send troops to Juba after conflict broke out in Upper Nile. While the specific number of deployed forces remained concealed, the presence of UPDF troops in South Sudan, reportedly part of a regional stabilization effort under agreements with the South Sudanese government, has been scrutinized amid the country's ongoing economic and political challenges. South Sudan, which gained independence in 2011, continues to face severe financial strain exacerbated by years of conflict, declining oil revenues, and governance issues. The non-payment of civil servants and security forces has fueled public discontent and strained the country's fragile stability. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn a tuɔŋ ni jɛn kɛ gɔn ɛ ɣöö dee yɛn tekɛ liɛm ŋɔ gak kɔ ki̱i̱dɛ ɛn ɣöö nɔmɔ lɛt rɔɔdɛ rɛy wec kɛ South Sudan ɛn ɣöö yio̱w muɔ̱ɔ̱n diaal kɛ ti ca ka̱m nɛy ti yur kɛ ɣöö bikɛ kumɛ South Sudan in thal ko̱r kɛ dec ɛn bo̱r bi ka̱n kɛ lul lä kɛ ɣöö dee ka̱n kɛ lɔ kɛ mɛc kɛnɛ dɛy. Amäni rɛy nhial ɛmäni kɛm ka̱n lui̱i̱ puɔ̱n te kɔn bukɛ hali. Trɔk kä ki̱dɛn kui̱ yio̱n dee ca yuɔr pɛn tɔ̱nɛ cikɛ yio̱w tɔ̱kä rɔ̱diɛn. Pua̱nykiɛn kɛ ɣöö bi kulɛ ben kä South Sudan ca kumɛ Uganda puɔ̱nydɛ ca moc kɛ yio̱w. Nɔmɔni ɛ mar mi ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö bi dee ni Uganda bikɛ bi tekä South Sudan pua̱nykiɛn kɛn dee ni tekä South Sudan pua̱nykiɛn. Muɔyɛ kɛ yio̱w cɛ kɛ ta̱a̱ ci kɔn ɛ liŋ ɣɔn ɣöö ti ram kɛl kɛ yio̱w ti 100 kɛ pay kɛ cäŋ bi nɔn yio̱w ti 3000 kɛ pay. Nɔmɔ jɛn ɛ tuɔɔk lat kɛ nɔmɔ kɛ ɣöö lat kumɛ South Sudan nɔmɔ kɛ ɣöö ba jɔk lɛ luäk kɛ gua̱n tɛ̈r kɛ ɣöö ci gua̱n tɛ̈r jɛ bi diöc kɛ ɣöö mi ci mi thil dec Uganda kä South Sudan. Ɛn kumɛ South Sudan kiɛ dec South Sudan in cɔal i̱ SSPDF. Ni kɔn a cɛ dee ŋot gua̱th ɛn walɛ kiɛ ci kumɛ min guäth kɛ ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Cɛ dee ŋot ala kumɛ dɛn tɛmɛ. Dee lanä mi dɔ̱diɛn kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn a tuɔɔk ɛn ɣöö yio̱w muɔ̱ɔ̱n diaal. Ɛ yio̱w di ca thop kiɛ ca ka̱m gua̱n ram in luäk na kɛ gua̱n tɛ̈r. Mɛn a dec Uganda kɛnɛ kumɛ ni diaal kɔn nɔŋ dec South Sudan nɔŋ kɛ mɛc. Nɔmɔ jɛ lat i̱ ca lat ɛ kumɛ South Sudan kɛ ɣöö cɛ yio̱w wec cɛ rɛc cak. Kɛ ɣöö bɛ luäk bɛ kulɛ jek kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin dɔ̱ŋ bi jɛ luäk. Nɔmɔ jɛn ta̱a̱ te thi̱n kɛ jɛn go̱n ɛ di yɛn a liŋ. Nɔmɔ mi ci rɔɔdɛ la̱t kä lɛt rɔɔdɛ. Nɔ yio̱w wec diaal kamɛ kɛ dec in ci ben raar min bi dec South Sudan bi luäk kɛ mɛc kɛnɛ ko̱r. Nɔ wec diaal go̱n ɛ di yɛn a liŋ ci la tɛth kɛ ta̱a̱dun kɛn pa̱lun kɛ rɔ piny. Ɛn bia tɛm mal.